መሠረተ ዜማ ወተነ ያሬድ ካህን መሠረተ ዜማ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ብዬ መዝሙረ ዳዊት በግዕዝ ንባብ ለማንበብ እጀምራለሁ። መምህር ኤልያስ ወይም ቀሲስ ኤልያስ ደስታው ከአዲስ አበባ ቤተ ዳዊት በኦንላይን የአብነት ትምህርት ቤት ወይም የመዝገብ ቅዳሴ ዋና መምህር። መዝሙረ ዳዊት መዝሙር 1። ፍካሬ ዘጻድቃን ወዘኃጥአን። መዝሙር ዘዳዊት። ብፁዕ ብእሲ ዘኢሖረ በምክረ ረሲዓን ወዘኢቆመ ውስተ ፍኖተ ኃጥአን ወዘኢነበረ ውስተ መንበረ መስተሳለቃን። ዘዳእሙ ሕገ እግዚአብሔር ሥምረቱ ወዘሕጎ ያነብብ መዓልተ ወሌሊተ። ወይከውን ከመ ዕፅ እንተ ትክልት ኀበ ሙሓዘ ማይ እንተ ትሁብ ፍሬሃ በበጊዜሃ። ወቈጽላኒ ይላሉ። ወቈጽላኒ ኢይትነገፍ ወኵሎ ዘገብረ ይፌጽም። አኮ ከመዝ ኃጥአንሰ አኮ ከመዝ። ዳእሙ ከመ መሬት ዘይግሕፎ ነፋስ እምገጸ ምድር ነው። ዘይግሕፎ ነፋስ የሚሉ አሉ። ይህ ስህተት ነው። ዘይግሕፎ ነፋስ እምገጸ ምድር። ወበእንተዝ ኢይትነሥኡ ረሲዓን እምደይን ወኢ ኃጥአን፣ ወኢ ለብቻዋ። ወኢ ኃጥአን ውስተ ምክረ ጻድቃን። እስመ የአምር እግዚአብሔር ፍኖቶሙ ለጻድቃን ወፍኖቶሙሰ ነው። ወፍኖቶሙሰ፣ ወፍኖቶሙሰ አይባልም። ወፍኖቶሙሰ ለኃጥአን ትጠፍእ። በድጓ ቤት ወፍኖቶሙ ሰ ለኃጥአን ትጠፍእ፣ በቅኔ ቤት ወፍኖቶሙሰ ለኃጥአን ትጠፍእ ይላል። መዝሙር 2። ለምንት አንገለጉ፣ አንገለጉ፣ አንገለጉ አይባል። ለምንት አንገለጉ፣ ለን ጥብቅ። ለምንት አንገለጉ አሕዛብ ወሕዝብኒ ነበቡ ከንቶ። ወተንሥኡ ነገሥተ ምድር ወመላእክትኒ ተጋብኡ ምስሌሆሙ ኅቡረ ላዕለ እግዚአብሔር ወላዕለ መሲሑ። ንበትክ፣ ትን ጥብቅ። ንበትክ እምኔነ ማእሰሪሆሙ ወንገድፍ፣ ድን ጥብቅ። ወንገድፍ እምላዕሌነ አርዑቶሙ። ዘይነብር፣ ብን ጥብቅ። ዘይነብር ውስተ ሰማይ ይስሕቆሙ፣ ይስሕቆሙ፣ ይስሕቆሙ ነው። ይስሕቆሙ ላልቶ፣ ይስሕቆሙ፣ ይስሕቆሙ አይባልም። ዘይነብር ውስተ ሰማይ ይስሕቆሙ ወእግዚአብሔር ይሳለቅ፣ ይሳለቅ፣ ሳን ጥብቅ። ይሳለቅ ላዕሌሆሙ። ሶበ ይነቦሙ፣ ቦን አሁንም ጥብቅ። ሶበ ይነቦሙ በመዓቱ ወበመዓቱ የሀውኮሙ፣ የሀውኮሙ አይባልም። የሀውኮሙ። አንሰ ተሠየምኩ ንጉሠ በላዕሌሆሙ፣ በላዕሌሆሙ በጽዮን በደብረ መቅደሱ ከመ እንግር ትእዛዞ ለእግዚአብሔር። እግዚአብሔር ይቤለኒ፣ ኒን ጥብቅ፣ ይቤለኒ ወልድየ አንተ ወአነ ዮም ወለድኩከ። ሰአል እምኔየ እሁበከ አሕዛበ ለርስትከ ወምኵናኒከኒ፣ ወምኵናኒከኒ የሚሉ አሉ። ወምኵናኒከኒ እስከ አጽናፈ ምድር። ወትርዕዮሙ በበትረ ሐጺን ወከመ ንዋየ ለብሐ ነው። ወከመ ንዋየ ለብሐ አይባልም። ወከመ ንዋየ ለብሐ ትቀጠቅጦሙ። ወይእዜኒ ነገሥት ለብዉ ወተገሠጹ ኵልክሙ፣ ኵልክሙ፣ ልን ጥብቅ፣ ኵልክሙ እለ ትኴንንዋ ለምድር፣ ዋን ጥብቅ፣ እለ ትኴንንዋ ለምድር። ተቀነዩ ለእግዚአብሔር በፍርሃት ወተሐሠዩ፣ ወተሐሠዩ አይባልም፣ ወተሐሠዩ ነው። ይህ ሌላ ነው የሚቀጽል። ወተሐሠዩ ሎቱ በረዓድ። አጽንዕዋ ለጥበብ ከመ ኢይትመዓዕ፣ ከመ ኢይትመዓዕ እግዚአብሔር ወኢትትሐጐሉ፣ ወኢትትሐጐሉ አይባልም፣ ወኢትትሐጐሉ እምፍኖተ ጽድቅ። ሶበ ነደት፣ ደን ጥብቅ ማድረግ፣ ሶበ ነደት ፍጡነ መዓቱ፣ ፍጡነ መዓቱ ተብሎ በአንድ ላይ አይነበብም። ፍጡነ መዓቱ ብፁዓን ኵሎሙ እለ ተወከሉ ቦቱ። መዝሙር 3። እግዚኦ ሚ በዝኁ፣ እግዚኦ ሚ ለብቻዋ፣ እግዚኦ ሚ በዝኁ እለ ይሣቅዩኒ፣ እለ ይሣቅዩኒ አይባልም። እለ ይሣቅዩኒ፣ ቅን ጥብቅ ማድረግ። እግዚኦ ሚ በዝኁ እለ ይሣቅዩኒ። ብዙኃን ቆሙ ላዕሌየ። ብዙኃን ይቤልዋ ለነፍስየ ኢያድኅነኪ አምላክኪ። አንተሰ እግዚኦ ምስካይየ አንተ ክብርየ ወመልዕለ ርእስየ። ቃልየ ኀበ እግዚአብሔር ጸራኅኩ ወሰምዓኒ፣ ኒን ጥብቅ፣ ወሰምዓኒ እምደብረ መቅደሱ። አንሰ ሰከብኩ ወኖምኩ ወተንሣእኩ እስመ እግዚአብሔር አንሥአኒ፣ ኒን ጥብቅ፣ አንሥአኒ። ኢይፈርህ፣ ኢይፈርህ እምአእላፍ አሕዛብ፣ እምአእላፍ፣ ፍ ናት፣ እምአእላፍ አሕዛብ፣ ለብቻ ለብቻ፣ እለ ዐገቱኒ ወቆሙ ላዕሌየ። ተንሥእ እግዚኦ አምላኪየ፣ አምላኪየ ወአድኅነኒ፣ ኒን ጥብቅ። እስመ አንተ ቀሠፍኮሙ ለኵሎሙ እለ ይፃረሩኒ፣ ኒን ጥብቅ፣ እለ ይፃረሩኒ በከንቱ። ስነኒሆሙ ለኃጥኣን ሰበርከ። ዘእግዚአብሔር አድኅኖ ላዕለ ሕዝብከ ወበረከትከ። አድኅኖ ነው ይች። ዘእግዚአብሔር አድኅኖ ላዕለ ሕዝብከ ወበረከትከ ነው። አድኅኖ አይባልም። መዝሙረ ዳዊት መዝሙር 4። ሶበ ጸዋዕክዎ፣ ሶበ ጸዋዕክዎ፣ ሶበ ጸዋዕክዎ አይባልም። ሶበ ጸዋዕክዎ ለእግዚአብሔር ሰምዓኒ። ሰ ናት፣ ስ አይደለችም። እግዚአብሔርን በጠራሁ ጊዜ ለማለት ሶበ ጸዋዕክዎ ለእግዚአብሔር፣ ሰ ናት። ሰምዓኒ፣ ሰምዓኒ፣ ስ አይደለችም። ሰምዓኒ ጽድቅየ ወእምን፣ ምን ጥብቅ፣ ወእምንዳቤየ አርኀበ ሊተ። ተሣሃለኒ ወስምዓኒ፣ ወስ ናት ይች፣ ወስምዓኒ ጸሎትየ። ደቂቀ እጓለ እመሕያው ደቂቀ እጓለ እመሕያው ነው። እጓ አይባልም። እጓለ እመ አይባልም። ደቂቀ እጓለ እመሕያው ነው። እመሕያው፣ እመሕያው አይባልም። እመሕያው እስከ ማእዜኑ ታከብዱ ልበክሙ፣ ልብክሙ አይባልም። ልበክሙ ለምንት ታፈቅሩ፣ ቅን ጥብቅ፣ ከንቶ ወተኀሡ ሐሰተ። አእምሩ ከመ ተሰብሐ፣ ተሰብሐ አይባልም፣ ተሰብሐ ነው። እግዚአብሔር እንደተመሰገነ እወቁን ለማለት። አእምሩ ከመ ተሰብሐ እግዚአብሔር በጻድቁ። እግዚአብሔር ይሰምዐኒ፣ ምን ጥብቅ፣ ይሰምዐኒ፣ ይሰምዐኒ ሶበ ጸራኅኩ ኀቤሁ። ተምዑ፣ ምን ጥብቅ፣ ተምዑ አይባልም። ተምዑ ወኢተአብሱ ወዘትሔልዩ፣ ልን፣ አሁንም ልን ጥብቅ ማለት፣ ወዘትሔልዩ በልብክሙ፣ ክ አትጠብቅም፣ በልብክሙ አይባልም። በልብክሙ ውስተ ምስካቢክሙ ይትዐወቅሙ፣ ቅን ጥብቅ ማለት፣ ይትዐወቅሙ። ሡዑ መሥዋዕተ ጽድቅ፣ ሡዑ መሥዋዕተ ጽድቅ ወተወከሉ በእግዚአብሔር። ብዙኃን እለ ይቤሉ መኑ ያርእየነ ሠናይቶ። ተዐውቀ በላዕሌነ ብርሃነ ገጽከ እግዚኦ። ወወደይከ ትፍሥሕተ ውስተ ልብነ። እምፍሬ ስርናይ፣ እምፍሬ ስርናይ ወወይን ወቅብዕ በዝኀ። በሰላም ቦቱ እሰክብ ወእነውም። እስመ አንተ እግዚኦ በተስፋ ባሕቲትከ፣ በተስፋ አይባልም፣ በተስፋ ባሕቲትከ አኅደርከኒ፣ ኒን ጥብቅ፣ አኅደርከኒ። መዝሙር 5። ቃልየ አጽምእ እግዚኦ ወለቡ ጽራኅየ፣ ወለቡ ጽራኅየ። ወአጽምአኒ ቃለ ስእለትየ ንጉሥየኒ ወአምላኪየኒ። እስመ ኀቤከ እጼሊ እግዚኦ። በጽባሕ ስምዐኒ ቃልየ። ይቺ ስ ናት። በጽባሕ ስምዐኒ ቃልየ። በጽባሕ እቀውም፣ እቀውም ቅድሜከ ወአስተርኢ ለከ። ይህ ለየብቻ ለየብቻ። በጽባሕ እቀውም ቅድሜከ ወአስተርኢ ለከ። እስመ ኢኮንከ አምላከ ዘዐመፃ ያፈቅር ወኢየኀድሩ እኩያን ምስሌከ። ወኢይነብሩ ዐማፅያን ቅድመ አዕይንቲከ። ጸላእከ እግዚኦ ኵሎሙ ገበርተ ዐመፃ። ወትገድፎሙ ለኵሎሙ እለ ይነቡ ሐሰተ። እዚያ ለየብቻ ለየብቻ ማለት ነው። ወትገድፎሙ ለኵሎሙ እለ ይነቡ ሐሰተ። ብእሴ ደም፣ ተናባቢ፣ ብእሴ ደም ወጕሕላዌ ያስቆርር እግዚአብሔር፣ ርን ጥብቅ፣ ያስቆርር እግዚአብሔር። ወአንሰ በብዝኀ ምሕረትከ እበውእ፣ እበውእ ቤተከ፣ ቤትከ አይደለም፣ ቤተከ፣ ተ ናት፣ ቤተከ ወእሰግድ ውስተ ጽርሐ መቅደስከ በፈሪሆትከ። እግዚኦ ምርሐኒ በጽድቅከ ወበእንተ ጸላእትየ አርትዕ ፍኖትየ ቅድሜከ። እስመ አልቦ ጽድቅ ነው። እስመ አልቦ ጽድቅ አይባልም። እስመ አልቦ ጽድቅ ውስተ አፉሆሙ ልቦሙኒ ከንቱ። ከመ መቃብር ክሡት፣ ክሡት አይባልም። ክሡት ጐራዒቶሙ። ወጸልሐዉ ነው። ሁለተኛ በልሳናቲሆሙ። ኰንኖሙ፣ ንንና ኖን ማጥበቅ። እግዚአብሔር ይመስገን። ኰንኖሙ እግዚኦ ወይደቁ፣ ወይደቁ አይባልም። ወይደቁ በውዴቶሙ፣ ዴን ጥብቅ፣ በውዴ አይባልም። በውዴቶሙ ወበከመ ብዝኀ ሕብሎሙ ስድዶሙ እስመ አምረሩከ እግዚኦ። ወይትፌሥሑ ብከ ኵሎሙ እለ ይትዌከሉከ ለዓለም ይትሐሠዩ፣ ይትሐሠዩ ነው። ይትሐሠዩ አይባልም። ለዓለም ይትሐሠዩ ወተኀድር ላዕሌሆሙ ወይትሜክሑ ብከ ኵሎሙ እለ ያፈቅሩ ስመከ። እስመ አንተ ትባርኮ ለጻድቅ እግዚኦ ከመ ወልታ ሥሙር ከለልከነ። ከመ ወልታ ሥሙር አይባል። እግዚኦ ከመ ወልታ ሥሙር ከለልከነ ተብሎ ነው የሚባል። መዝሙር 6። እግዚኦ በመዓትከ ኢትቅሥፈኒ ወበመቅሠፍትከ ኢትገሥጸኒ። ተሣሀለኒ እግዚኦ እስመ ድውይ አነ ወፈውሰኒ እስመ ተሀውካ፣ እስመ ተሀውካ አይባልም። ወፈውሰኒ እስመ ተሀውካ አዕፅምትየ። ነፍስየኒም ይላሉ በድጓ ቤት። በቅኔ ቤት ነፍስየኒ ተሀውከት ፈድፋደ ወአንተኒ እግዚኦ እስከ ማእዜኑ። ተመየጥ እግዚኦ ወባልሓ ለነፍስየ። ወባልሓ አይባልም። ተመየጥ እግዚኦ ወባልሓ ለነፍስየ ወአድኅነኒ በእንተ ምሕረትከ። እስመ አልቦ በውስተ ሞት ዘይዜከረከ። ወበሲኦልኒ ይላሉ። ወበሲኦልኒ መኑ የአምነከ። ሰራሕኩ በምንዳቤየ ወአኀፅብ ኵሎ ሌሊተ ዓራትየ ወበአንብዕየ አርሐስኩ ምስካብየ። ወተሀውከት እመዓት ዓይንየ፣ እመዓት ጠብቆ፣ እመ መ ነው። እመዓት ዓይንየ ወበለይኩ በኀበ ኵሎሙ ጸላእትየ። ረሐቁ፣ ረሐቁ አይባልም። ረሐቁ እምኔየ ኵልክሙ፣ የቅድሟ መጣች። ኵልክሙ ጠብቆ፣ ል ናት የምትጠብቅ። ኵልክሙ ገበርተ ዓመፃ እስመ ሰምዓኒ እግዚአብሔር ቃለ ብካይየ። ወሰምዓኒ እግዚአብሔር ስእለትየ ወተወክፈ እግዚአብሔር ጸሎትየ። ለይትኀፈሩ ወይኅሰሩ ኵሎሙ ጸላእትየ ለይግብኡ ድኅሬሆሙ ወይትኀፈሩ ፈድፋደ ፍጡነ። መዝሙር 7። እግዚኦ አምላኪየ ብከ ተወከልኩ ኢትግድፈኒ ወአድኅነኒ እምኵሎሙ እለ ሮዱኒ፣ እለ ሮዱኒ አይባልም። እለ ሮዱኒ ወባልሐኒ ከመ ኢይምስጥዋ ከመ አንበሳ ለነፍስየ እንዘ አልቦ ዘያድኅን ወዘይባልሕ። እግዚኦ አምላኪየ እመሰ ከመዝ ገበርኩ እመኒ ቦ ዓመፃ ውስተ እደውየ። ወእመኒ ከሆነም ይኸውም ይሆናል። ወእመኒ ቦ ዓመፃ ውስተ እደውየ ወእመኒ ፈደይክዎሙ፣ ፈደይክዎሙ፣ ፈደይክዎ አይባልም። ወእመኒ ፈደይክዎሙ ለእለ ይፈድዩኒ እኩየ ለያውድቁኒ፣ ለያውድቁኒ አይባልም። ለያውድቁኒ ጸላእትየ ዕራቅየ። ወይዴግና፣ ናን ጥብቅ፣ መጨረሻዋን። ወይዴግና ፀራዊ ለነፍስየ ወይርከባ ወይኪዳ ውስተ ምድር ለሕይወትየ ወያኅስሮ፣ ሮን። አሁን ሶስቱ እነዚህ መጨረሻ መጨረሻቸው ይጠብቃሉ። ወይዴግና ፀራዊ ለነፍስየ ወይርከባ፣ ወይርከባ ወይኪዳ፣ አይሁድ ተመልሱ። ወይኪዳ ውስተ ምድር ለሕይወትየ ወያኅስሮ፣ ወያኅስሮ ውስተ መሬት ለክብርየ። ተንሥእ እግዚኦ በመዓትከ ወተለዓል መልዕልቶሙ ለጸላእትየ። ተንሥእ እግዚኦ አምላኪየ በሥርዓት ዘአዘዝከ፣ ዘአዘዝከ፣ ዘን ማጥበቅ። ወማኅበረ አሕዛብ የዐውደከ፣ ወማኅበረ አሕዛብ የዐውደከ። ወበእንተዝ ተመየጥ ውስተ አርያም። እግዚአብሔር ይኴንኖሙ ለአሕዛብ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ አምላኪየ በከመ ጽድቅከ ወይኩነኒ በከመ የውሃትየ ይላል። የዋሃትየ የሚል ጥሩ ነው። የኀልቅ እከዮሙ ለኃጥኣን ወታረትዖሙ ለጻድቃን። ይፈትን ልበ ወኵልያተ እግዚአብሔር። አማን ይረድአኒ እግዚአብሔር ዘያድኅኖሙ ለርቱዓነ ልብ። ዘያድኅኖሙ አይባልም፣ ዘያድኅኖሙ ለርቱዓነ ልብ ነው። እግዚአብሔር መኰንነ ጽድቅ ኃያል ወመስተዐግሥ ወኢያመጽእ መንሱተ ኵሎ አሚረ። እመሰ፣ ጠብቆ፣ እመሰ ኢተመየጥክሙ ሰይፎ ይመልኅ ቀስቶኒ ወተረ ወአስተዳለወ። ወአስተዳለወ ቦቱ ሕምዘ ዘይቀትል ወአሕጻሁኒ እለ ይነዱ ገብረ። ናሁ ሐመ ዐማፂ፣ እዚያ ይጠብቃል። ናሁ ሐመ ዐማፂ በዐመፃሁ ፀንሰ በጻዕር ወወለደ ኃጢአተ። ግበ ከረየ ወደሐየ ወይወድቅ ውስተ ግብ ዘገብረ። ወይገብእ ጻማሁ ዲበ ርእሱ ወትወርድ ዐመፃሁ ዲበ ድማሁ። እገኒ ለእግዚአብሔር በከመ ጽድቁ ወእዜምር ለስመ እግዚአብሔር ልዑል። መዝሙር 8። እግዚኦ እግዚእነ ጥቀ ተሰብሐ ስምከ በኵሉ ምድር። ስመከ አይባልም። እግዚኦ እግዚእነ ጥቀ ተሰብሐ ስምከ በኵሉ ምድር። እስመ ተለዐለ ዕበየ ስብሐቲከ መልዕልተ ሰማያት። እምአፈ ደቂቅ ወሕፃናት አስተዳሎከ ስብሐተ በእንተ ጸላኢ ከመ ትንሥቶ ለጸላኢ ወለገፋዒ። እስመ ንሬኢ ሰማያተ ግብረ አጻብዒከ ነው። ግብረ ተብሎ ነው አይነሳም። ግብረ አጻብዒከ ወርኀ ወከዋክብተ ዘለሊከ ሣረርከ። ወርኀ፣ ኀ ናት፣ ወርኀ ወከዋክብተ ዘለሊከ ሣረርከ። ምንትኑ ውእቱ ሰብእ ከመ ትዝክሮ፣ ሮ ጥብቅ፣ ከመ ትዝክሮ ወምንትኑ እጓለ እመሕያው ከመ ተሐውጾ። ሕቀ አሕጸጽኮ እመ፣ መን ጥብቅ፣ እመላእክቲከ ክብረ ወስብሐተ ከለልኮ፣ ለን ጥብቅ፣ ከለልኮ። ወሤምኮ ውስተ ኵሉ ግብረ እደዊከ ወኵሎ አግረርከ ሎቱ ታሕተ እገሪሁ። አባግዐኒ ወኵሎ አልህምተ ወዓዲ እንስሳ ዘገዳም። አዕዋፈ ሰማይኒ ወዓሣተ ባሕር ወዘኒ የሐውር ውስተ ፍኖተ ባሕር። እግዚኦ እግዚእነ ጥቀ ተሰብሐ ስምከ በኵሉ ምድር። መዝሙር 9። እገኒ ለከ እግዚኦ በኵሉ ልብየ፣ በኵሉ ልብየ ወእነግር ኵሎ ስብሐቲከ። እትፌሣሕ ወእትሐሠይ፣ እትፌሣሕ ወእትሐሠይ፣ ማጥበቅ፣ ሠን እና ሣን ማጥበቅ። እትፌሣሕ፣ ሣን ማጥበቅ። ወእትሐሠይ፣ ሠን ጥብቅ፣ ብከ ወእዜምር ለስምከ ልዑል። ሶበ ገብኡ ጸላእትየ ድኅሬሆሙ ይድወዩ ወይትሀጐሉ እምቅድመ ገጽከ። ወይትሀጐሉ አይባልም። ይድወዩ ወይትሀጐሉ እምቅድመ ገጽከ። እስመ ገበርከ ሊተ ፍትሕየ ወበቀልየ ወነበርከ ዲበ መንበርከ መኰንነ፣ ንን ጥብቅ፣ መኰንነ ጽድቅ፣ መኰንነ ጽድቅ። ሠን ጥብቅ፣ ገሠጽኮሙ ለአሕዛብ፣ ገሠጽኮሙ ለአሕዛብ ወተሀጕሉ ረሲዓን ወደምሰስከ ስሞሙ ለዓለመ ዓለም። ፀርሰ ነው። ፀርሰ ተብሎ አይነበብም። ፀርሰ ተገምሩ በኲናት ለዝሉፉ ወአህጉሪሆሙኒ ነሠትከ ወትስዕር ዝክሮሙ ኅቡረ። እግዚአብሔርሰ፣ ሰን ጥብቅ ማለት፣ እግዚአብሔርሰ ይነብር ለዓለም፤ አስተዳለወ መንበሮ ለኰንኖ፣ ንን ጥብቅ፣ ለኰንኖ። ወውእቱ ይኴንና ለዓለም በጽድቅ፤ ወይኴንኖሙ፣ ወይኴን፣ ንን አሁንም ጥብቅ። ወይኴንኖሙ ለአሕዛብ በርትዕ። ወኮኖሙ እግዚአብሔር ምስካዮሙ ለነዳያን፤ ወረዳኢሆሙ ውእቱ በጊዜ ምንዳቤሆሙ። ወይትዌከሉ፣ ከን፣ ወይትዌከሉ ብከ ኵሎሙ እለ የኀሡከ። ወይትዌከሉ ብከ ኵሎሙ እለ ያፈቅሩ ስመከ፤ ቅን ጥብቅ። እስመ ኢተኀድ፣ ድን አሁን ማለት ነው። እስመ ኢተኀድጎሙ ለእለ የኀሡከ እግዚኦ። ዘምሩ ለእግዚአብሔር ዘየኀድር ውስተ ጽዮን፤ ወንግርዎሙ፣ ወንግርዎሙ ለአሕዛብ ምግባሮ። እስመ ተዘከረ ዘይትኀሠሥ ደሞሙ። ደሞሙ አይባልም። ደሞ፣ ዘይትኀሠሥ፣ ሠ ይጠብቃል። እስመ ተዘከረ ዘይትኀሠሥ ደሞሙ፤ ወኢረስዐ አውያቶሙ ለነዳያን። ተሣሀለኒ፣ ኒን ጥብቅ፣ ተሣሀለኒ እግዚኦ ወርኢ ዘከመ የሐሙኒ ጸላእትየ። የሐሙኒ ጸላእትየ፤ ዘያሌዕለኒ እምአናቅጸ ሞት። የሐሙኒ የምትለው ከላይ ይጠብቃል። ተሣሀለኒ እግዚኦ ወርኢ ዘከመ የሐሙኒ ጸላእትየ፤ ዘያሌዕለኒ እምአናቅጸ ሞት። ከመ እንግር ኵሎ ስብሐቲሁ በአናቅጺሃ ለወለተ ጽዮን፤ ወንትፌሣሕ በአድኅኖትከ። ጠግዑ አሕዛብ በጌጋዮሙ ዘገብሩ፤ ወበይእቲ መሥገርት እንተ ኀብኡ ተሠግረ እግሮሙ። የአምር፣ ምን አሁንም፣ የአምር እግዚአብሔር ገቢረ ፍትሕ፤ ወበግብረ እደዊሁ ተሠግረ ኃጥእ። ይግብኡ ኃጥኣን ውስተ ሲኦል፤ ወኵሎሙ አሕዛብ እለ ይረስዕዎ ለእግዚአብሔር። ወን ጥብቅ። እለ ይረስዕ፣ ስን ጥብቅ። እለ ይረስዕዎ ለእግዚአብሔር። ከእስመ አኮ ለዝሉፉ ዘይትረሳዕ፣ ሳን ጥብቅ ማለት ነው። እስመ አኮ ለዝሉፉ ዘይትረሳዕ ነዳይ፤ ወኢያሀጕሉ፣ ወኢያሀጕሉ ትዕግሥቶሙ ነዳያን ለዓለም። ተንሥእ እግዚኦ ወኢይጽናዕ እጓለ እመሕያው። ወይትኰነኑ አሕዛብ በቅድሜከ። ሢም ነው። ሢም እግዚኦ መምህረ ሕግ ላዕሌሆሙ፤ ወያእምሩ አሕዛብ ከመ እጓለ እመሕያው እሙንቱ። ለምንት እግዚኦ ቆምከ እምርሑቅ፤ ወትትዔወር በጊዜ ምንዳቤየ። በትዕቢቱ ለኃጥእ ይውዒ ነዳይ፤ ወይሠገሩ በውዴቶሙ እንተ ሐለዩ። እስመ ይትዌደስ ኃጥእ በፍትወተ ነፍሱ፤ ወዐማፂኒ ይትባረክ። ወዐማፂኒ ይትባረክ አይባልም። ወዐማፂኒ ይትባረክ። ወዐማ፣ ማን ጥብቅ፣ ወዐማፂኒ ይትባረክ። ወሐኮ ኃጥእ ለእግዚአብሔር፤ ወኢይትኀሠሦ፣ ይጠብቃል። ወኢይትኀሠሦ በከመ ብዝኀ መዓቱ፤ ወአልቦ እግዚአብሔር በቅድሜሁ። ወርኩስ ኵሉ ፍናዊሁ ወንሡት ኵነኔከ በቅድሜሁ፤ ወይቀንዮሙ ለኵሎሙ ጸላእቱ። ወይብል በልቡ ኢይትሐወክ፣ ኢይትሐወክ ለትውልደ ትውልድ፤ ወኢይረክበኒ እኩይ፣ ወኢይረክበኒ እኩይ። ምሉእ አፉሁ መርገመ ወጽልሑተ፤ ታሕተ ልሳኑ ጻማ ወሕማም። ይጸንሕ ወይንዑ ምስለ ብዑላን። ወይንዑ ነው፣ ወይንዑ አይባልም። ይጸንሕ ወይንዑ ሳይሆን ወይንዑ ምስለ ብዑላን፤ ከመ ይቅትሎ፣ ሎን ጥብቅ፣ ከመ ይቅትሎ ለንጹሕ በጽሚት፤ ወአዕይንቲሁኒ ኀበ ነዳይ ያስተሐይጻ። ይ ጥብቅ ብላ ጻ ትላላለች። ያስተሐይጻ። ወአዕይንቲሁኒ ኀበ ነዳይ ያስተሐይጻ። ይጸንሕ ወይትኀባእ ነው። ይጸንሕ ወይትኀባእ ከመ አንበሳ ውስተ ግብ፤ ይጸንሕ ከመ ይምስጦ ለነዳይ። ይመስጦ ነው። ይችኛዋ ደግሞ የላይኛው ጦ ነው የምትጠብቅ። ይችኛው ደግሞ ፊደሉም አይገናኝም። የላይኛው ይጸንሕ ከመ ይምስጦ ነው። ይምስጦ ነው ለነዳይ። የዚህኛው ደግሞ የታችኛው ይመስጦ፣ የላይኛው ይነሳል። ከመ ይምስጦ ለነዳይ አለ። የታችኛው ደግሞ ይመስጦ፣ መ ናት፣ ይ ብሎ መ ናት። እንደ ላይኛው ም አይደለችም። ይምስጦ አይደለም፣ የታችኛው ይመስጦ ነው የታችኛው። የላይኛው ይጸንሕ ከመ ይምስጦ ለነዳይ፣ የታችኛው ይመስጦ ለነዳይ ወይስሕቦ ወያኀስሮ በመሥገርቱ። ወያኅስሮ አይባልም። የዚህ ያ ከላይ ነው ያለ ወይም ከሌላ ቦታ አለ። ወያኅስሮ ሳይሆን ወያኀስሮ ነው የዚህኛው። ወያኀስሮ በመሥገርቱ ይትቀጻዕ ወይወድቅ፣ ይትቀጻዕ ወይወድቅ ሶበ ቀነዮ ለነዳይ። ይትቀጻዕ ነው። ይትቀጻ ሲል ሌላ ነው። ይትቀጻዕ ወይወድቅ ሶበ ቀነዮ ለነዳይ ነው። ወይብል በልቡ ይረስዐኒ እግዚአብሔር ወሜጠ ገጾ ከመ ኢይርአይ ለግሙራ። ተንሥእ እግዚኦ አምላኪየ ወትትለዐል እዴከ ወኢትርስዖሙ ለነዳያን። በእንተ ምንት አምዕዖ ኃጥእ ለእግዚአብሔር? እስመ ይብል በልቡ ኢይትኀሠሠኒ። ሁለት፣ አንደኛዋ መጀመሪያው የምትገኘው፣ ኢይትኀሠሠኒ። ትሬኢኑ ከመ ለሊከ ትኔጽር ጻማ ወመዓተ ወከመ ትሜጥዎ፣ እዩት፣ ወከመ ትሜጥዎ ውስተ እዴከ። ላዕሌከኑ እንከ ተገድፈ ነዳይ ወአንተኑ ረዳኢሁ ለእጓለ ማውታ። ቀጥቅጥ መዝራዕቶ ለኃጥእ ወለእኩይ ወትትኀሠሥ ኃጢአቱ በእንቲአሁ ወኢትትረከብ። ይነግሥ እግዚአብሔር ለዓለመ ዓለም ወይትሐጐሉ አሕዛብ እምድር። ፍትወቶሙ ለነዳያን ሰምዐ ነው። ሰ ናት ይቺ። ፍትወቶሙ ለነዳያን ሰምዐ እግዚአብሔር ወኅሊና ልቦሙኒ አጽምአት እዝኑ። ፍትሑ ለነዳይ ወለእጓለ ማውታ፣ ፍትሑ አይባልም። ፍትሑ ለነዳይ ወለእጓለ ማውታ ከመ ኢይድግሙ እንከ እጓለ እመሕያው አዕብዮ አፉሆሙ በዲበ ምድር። መዝሙር 10። በእግዚአብሔር ተወከልኩ እፎ ትብልዋ፣ ዋ ጥብቅ፣ ትብልዋ ለነፍስየ አዐይል ውስተ አድባር ከመ ዖፍ። እስመ ናሁ ኃጥኣን ወሰቁ ቀስቶሙ ወአስተዳለዉ አሕፃቲሆሙ ውስተ ምጕንጳቲሆሙ ምጕንጳቲሆሙ ከመ ይንድፍዎሙ ለርቱዓነ ልብ በጽሚት። እስመ ናሁ ዘአንተ ሠራዕከ እሙንቱ ነሠቱ ወጻድቅሰ ምንተ ገብረ። እግዚአብሔር ውስተ ጽርሐ መቅደሱ፣ እግዚአብሔር ውስተ ሰማይ መንበሩ። ውስተ ሰማይ መንበሩ አይባልም። እግዚአብሔር ውስተ ሰማይ መንበሩ ወአዕይንቲሁኒ ኀበ ነዳይ ይኔጽራ። ይኔጽራ ወቀራንብቲሁኒ፣ ይኔጽራ አይባልም። ወአዕይንቲሁኒ ኀበ ነዳይ ይኔጽራ ወቀራንብቲሁኒ የሐትቶ ለእጓለ እመሕያው፣ ወቀራንብቲሁኒ የሐትቶ ለእጓለ እመሕያው። እግዚአብሔር የሐትቶ ለጻድቅ ወለኃጥእ ዘሰ አፍቀራ ለዓመፃ ጸልአ ነፍሶ። ይዘንብ መሣግር ላዕለ ኃጥኣን እሳት መንፈሰ ዐውሎ መክፈልተ ጽዋዖሙ። እስመ ጻድቅ እግዚአብሔር ወጽድቀ አፍቀረ ወርትዕሰ ትሬእዮ ገጾ።